أکِس ماجہِ ہٕنٛز مےٚ باسان سۄ اُمید اکھ ٲس کہِ میٲنِس بچہٕ سٕنٛز ڈیڈ باڈی کیازِ مِلے نہٕ۔ سۄ موج ٲس زارو قطار ودان آسان یتھ دٔریاوس پٮ۪ٹھ۔ کھۄر تہِ چھُ۔ اچھا، بوٗٹس منٛز چھُ اوٚڑ کھۄر تہِ۔ کھۄر تہِ چھُ بوٗٹس منٛز۔ گویا کہِ أسۍ وَنو ماز آسہِ وۄنۍ دۄدریومُت۔ بالکل صحیح۔ تہٕ تیٚلہِ چھِ ڈیڈ باڈی ٲسمٕژ ییٚتہِ نٕے۔ نہ حظ، تَمہِ وِزِ آیہِ نہٕ اَتھِ کِہیٖنۍ۔ بالکل، تَمہِ وِزِ اوس، آب تہِ اوس واریاہ تَمہِ وِزِ جناب۔ سُہ اوس بیٚیہِ اکھ زخمن ؤتھۍ وٕنکیٚنس برٛونٛہہ اَکہِ لَٹہِ کرٛٲلۍ۔ 2 ؤری برٛونٛٹھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آز آیہِ 2 ؤری پتہٕ شوکت احمدٕنۍ ڈیڈ باڈی اَتھِ، یَتھ منٛز بوٗٹھ آو، أمۍ سُنٛد کھۄر آو، بیٚیہِ أمۍ سُنٛد جیکٹ آو اَتھِ۔ اللہ تعالیٰ کٔرِنَس جنت الفردوس عطا۔ گۄڈٕ وٕچھِو یہِ ویٖڈیو کلِپ، اَمہِ پتہٕ کَرو مزیٖد برٛونٛہہ کُن کَتھ۔ أچھن ہٕنٛدۍ خواب مُشکاوکھ وۄنۍ کِتھ کٔنۍ؟ شبابٕکۍ گُل کٕنن والیا، ژےٚ کیٛاہ گوٚو؟ خبر کُس بو مزارس پٮ۪ٹھ ژھٹان باکھ، بہٕ کس ترٛووتھس مرن والیا، ژےٚ کیٛاہ گوٚو؟ اللہ تعالیٰ کٔرِن سانٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ رحم، بیٚیہِ دِیِن أمِس سٕنٛدِ ماجہِ صبر۔ أکِس ماجہِ ہٕنٛز مےٚ باسان سۄ اُمید اکھ ٲس کہِ میٲنِس بچہٕ سٕنٛز ڈیڈ باڈی کیازِ مِلے نہٕ۔ سۄ موج ٲس زارو قطار ودان آسان یتھ دٔریاوس پٮ۪ٹھ۔ کھۄر تہِ چھُ۔ اچھا، بوٗٹس منٛز چھُ اوٚڑ کھۄر تہِ۔ کھۄر تہِ چھُ بوٗٹس منٛز۔ گویا کہِ أسۍ وَنو ماز آسہِ وۄنۍ دۄدریومُت۔ بالکل صحیح۔ تہٕ تیٚلہِ چھِ مطلب ڈیڈ باڈی ٲسمٕژ ییٚتہِ نٕے۔ نہ حظ، تَمہِ وِزِ آیہِ نہٕ اَتھِ کِہیٖنۍ۔ بالکل، تَمہِ وِزِ اوس، آب تہِ اوس واریاہ تَمہِ وِزِ جناب۔ سُہ اوس بیٚیہِ اکھ زخمن ؤتھۍ وٕنکیٚنس برٛونٛہہ اَکہِ لَٹہِ کرٛٲلۍ۔ 2 ؤری برٛونٛٹھ یُس واقعہ گوٚو، سُہ گوٚو تازٕ وٕنکیٚنس۔ تہٕ یہِ کٔژِ بجہِ مِلے یہِ ڈیڈ باڈی ہُنٛد پارٹ؟ یہِ حظ آز چھُ آتھوار، أسۍ ٲسۍ ییٚکیٛاہ ییٚتی تہٕ ٹھیٖک، ٹھیٖک۔ وۄنۍ حظ لوٚگ یہِ پتہ، تۄہہِ چھا ییٚتٮ۪ن ٲسۍ یِم نایہِ منٛز سٮ۪کھ کھالان تہٕ یِموٕے کٔر اِطلاع، ییٚتٮ۪ن گٔے یِتھ کٔنۍ دٔلیٖل۔ ٹھیٖک۔ تٔمۍ سُنٛد سا کھوٚت بوٗٹھ ییٚتٮ۪تھ، بیٚیہِ چھُ کیٛاہ تام تَتھ منٛز تٔمۍ سُنٛد موزٕ ووزٕ تَتھ منٛز، تہٕ بیٚیہِ کھوٚت جیکٹ اَکھ تٔمۍ سُنٛدُے ییٚتٮ۪تھ۔ ٹھیٖک۔ وٕنیُک تام اوس، مگر یہِ نہ حظ ٲس نہٕ یہِ وۄمید، اَسہِ حظ درٛاے کُنہِ جایہِ ما چھُ ژوٗرِ بِہِتھ، موٚت لٲگِتھ ما چھُ کُنہِ جایہِ۔ وٕنیُک تام ٲسۍ تٔتھۍ سۭتۍ۔ آز حظ پھُٹراوُن پوٗرٕ پٲٹھۍ کمبر۔ یِہوٚے آشت ٲس، سُہ ما چھُ کُنہِ جایہِ دٮ۪مٲغی گوٚمُت، کُنہِ جایہِ ما چھُ ژوٗرِ روٗزِتھ۔ یی واپس صحیح سلامتی پنُن گرٕ، ییٚمہِ حسابہٕ دٔریاوس سٮ۪کھ تہِ ٲسۍ کھالان، تمامو ژھونٛڈ وٕنیُک تام۔ اچھا، مےٚ ؤنۍتو، آز ٲسۍ محبت 2 ؤری ہیٚتِن گژھٕنۍ، یُس شوکت صٲبٕنۍ ڈیڈ باڈی وٕنیُک تام مِلے نہٕ کِہیٖنۍ، یُس گنڈبلس منٛز اکھ بوٚڑ ٹریجڈی گٔے۔ أکِس ماجہِ ہٕنٛز اکھ اُمید ٲس، سۄ ٲس ونان، یہِ 2 ؤری گٔے کہِ ڈیڈ باڈی کوٚت گٔے؟ گنڈبلس منٛز چھُ وٕنی وٕنی اکھ ہیوٗمن پارٹ مِلیومُت۔ ییٚتٮ۪تھ چھِ سٲری، أسۍ چھِ لایو براڈکاسٹ وٕنکیٚنس ہاوان تٔتھۍ سپاٹس پٮ۪ٹھ، ییٚتٮ۪تھ بوٚڑ ٹریجڈی گٔے آز برونٛٹھ 2 ؤری۔ شوکت صٲبٕنۍ ڈیڈ باڈی ٲس وٕنیُک تام سٹل مِسِنٛگ۔ فاینلی آز چھِ ییٚتٮ۪تھ مِلان، شوکت صٲبُن بوٗٹھ چھُ مِلان، بیٚیہِ چھُ تٔمۍ سُنٛد جیکٹ تہِ مِلان۔ أسۍ چھِو تۄہہِ ویجولز ہاوان ییٚتٮ۪تھ وٕنکیٚنَس گنڈبل پٮ۪ٹھ۔ تۄہہِ آسہِ وٕنی وٕنی کینٛہہ ٹایمہٕ برونٛٹھ خبر بوٗزمُت، اکھ ہیوٗمن پارٹ۔ ییٚلہِ گژھنُے ژےٚ اوسُے، سۄ دِلہٕ شامنس یُتھ نہٕ زانٛہہ ناد لایہِ۔ بہٕ پھیرَے نہٕ واپس۔ مےٚ گوٚو مَندٮ۪نٮ۪ن شام، شامُک وَنے کیٛاہ۔ یِمن ہِرنہٕ چشمن وۄنزَتھ چشمہٕ اَکہِ دۄہ، تِمن روو گاشی وتن پان وتھروٗم۔ مےٚ چھَنہٕ کانٛہہ شکایت، تِمن ٲسۍ صحراو ازلے نصیبس۔ وۄنۍ گوٚو جان محبوب سبز باغ ہاوٕنۍ۔ یُتُے ؤنۍزِہے وقتِ رخصت، وۄنۍ ییٚلہِ گژھنُے ژےٚ اوسُے، بہٕ پھیرَے نہٕ واپس۔ أمِس بٲے سٕنٛدِ خٲطرٕ کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ دُعایہِ مغفرت۔ بیٚیہِ چھم رِکویسٹ اکھ، اگر چینلہِ پٮ۪ٹھ گۄڈنِچ لَٹہِ، تیٚلہِ کٔرۍزیو چینل سبسکرایب، بیٚیہِ تھٲیزیو بیل نوٹِفِکیشن تہِ آلس پٮ۪ٹھ۔ اللہ حافظ۔